Otavalo informa. Municipio ukumanta tiyukuna ñami paktachirka chusku punllakunata hatun proyecto hawa willachishpa, tukuylla yachakuk kuytsakunaman, wamprakunaman willachinakurka kay hatun proyecto rurarinamanta. Kay willachikunapika sumak rimarinakuykunami tiyarka, shinallata tapuykunatapash churarka yachakukkunaka. Nos estamos garantizando a los otavaleños una infraestructura que nos va a permitir respirar con tranquilidad durante por lo menos unos 40 años. Y durante esos 40 años, los otavaleños vamos a tener la oportunidad de enfrentar otro nivel de problemas que tiene nuestra sociedad, pensando fundamentalmente en la proyección que queremos darle a la ciudad y al cantón. Yo creo que la universidad haría un excelente aporte en la medida en que podamos con los jóvenes descifrar ahora los sueños de los otavaleños y otavaleñas, para un poco canalizar esos sueños. Bueno, en esa tarea estamos también desde la municipalidad. Tawka Otavalomanta tiyukuna, tiyakuna kay hatun rimarinakuypika pakta karka, ashtawan paykuna yachankapak munanchik nirka, imashinami mushuk hatuna pampa mercado nishka wiñarinamanta. Alcaldía Otavalo, cumplimos. Publicidad autorizada por el